Вана Аллагьнал цӀимилий Ккуллал райондалий Сухъиял шяраву байбихьлан най буру Аллагьнал къатта, мизит буллан. Аллагьнал цӀимилий гьакьину ва кӀанай дуркӀун дур тракторду. КамАЗру бувкӀун бур шиккун, иншаллагь, ва кӀанай шикку тана бихьлай байбихьинссару. Чичару. Яла гихунмай, Аллагьнал кабакьу бувну, гьану бувкун, проект дурну, булланссару Аллагьнал къатта. Ассаламу аьлайкум, жагьилтал. Ишру цукун бур? Ва кӀанай жува ци дуллай буру тан акун? Мизит. Жува Кьуран буккин, чак буван лахьхьин. Ва буккин лахьхьин. Аллагьнайн щукру, вана вай укунсса жагьилсса оьрчӀру, ялун нанисса наслу бур жула. Диндалул ххуллу бувгьуну бачинсса. Дин дуруччинсса, Кьуран буккин лахьлансса, мизитравун занантӀисса, чак буллан лахьхьин. Укун жула буттал буттахъал дин дургьуну цӀакьну бачинсса жагьилтал ялун най бур жула. Аллагьнайн щукру мунихлу. Бакъарив? Я. Иншаллагь. Так, ну, душругу занан. Цу? Душругу. Душругу? Гьай, ссурвал? Гьай, эбет. Иншаллагь, вил ссурвалгу занантӀиссар, цивппагу занантӀиссар. ЧӀявусса жамааьтгу занантӀиссар, иншаллагь. Аллагьнал кьамул къылсын.